Sejujurnya harus dibilang bahwa kondisi trotoar ini sungguh cukup berbahaya bagi masyarakat yang adalah pengguna trotoar ini sendiri. Karena beberapa kali beta sendiri dapati ada masyarakat yang pada akhirnya terpeleset jatuh di trotoar ini karena memang konstruksi dari trotoar ini yang sangat tidak, kurang baik untuk keselamatan. Karena ada turunan yang cukup terjal dan konstruksi yang juga cukup licin yang bikin masyarakat mudah untuk terpeleset, bahkan bisa sampai cedera dan berakibat fatal. Sudah ada banyak korban. Beberapa hari yang lalu, beta pun sempat posting di Facebook terkait dengan kondisi trotoar ini yang sering memakan korban. Beta posting karena beta sendiri melihat, menjadi saksi mata, ada seorang ibu yang sementara berjalan di atas trotoar ini dan dia sementara menggendong dia punya anak, dan pada akhirnya ibu itu harus terpeleset jatuh bersama dengan anak tersebut. Untungnya tidak ada cedera terhadap ibu itu sendiri, namun beta seng tahu bahwa ada terjadi memar apa di bagian tubuh ibu itu, beta seng tahu. Nah, dengan demikian beta bilang bahwa trotoar ini sangat berbahaya. Nah, saran dari beta adalah pemerintah Kota Ambon, dalam hal ini dinas yang terkait, mestinya mampu untuk melakukan peninjauan ulang terhadap trotoar yang sudah dibuat oleh pemerintah Kota Ambon ini. Setelah beta posting kejadian ibu tersebut yang jatuh, ternyata banyak tanggapan, banyak respons dari masyarakat, baik yang ada di sekitar daerah ini ataupun yang ada di daerah lain yang pernah menjadi korban daripada trotoar-trotoar yang dibuat oleh pemerintah Kota Ambon ini. Dan untuk itu, yang paling penting adalah pemerintah Kota Ambon harus bertanggung jawab untuk meninjau kembali, bahkan merekonstruksi trotoar ini agar supaya pengguna jalan yang adalah masyarakat kota ini menjadi nyaman dan aman ketika berjalan kaki. Ade nama sapa? Marco. Marco. Tenga nama sapa? Paul. Nama sapa? Yehezkiel. Yehezkiel. Nah, ade dong, bagaimana trotoar ni, bagaimana? Pernah jatuh ka, licin ka, bagaimana? Akang su tinggi baru katong pernah jatuh sampe panta-panta saki. Itu pernah jatuh? Iya, jatuh kaki kapala. Jatuh kaki kapala? Iya. Jadi, lebih bagus akang bagaimana? Kasi randa akang. Kasi randa akang? Kasi randa akang, iya. Kasi, kalau mau bikin tinggi, musti kasi tangga-tangga supaya orang bisa turun. Kalau mau tinggi, kasi pake tangga-tangga supaya orang bisa turun dengan baik. Oke, mantap. Tanggapan sadiki deng trotoar di bawah. Pernah jatuh ka, bagaimana? Iya, beta su pernah jatuh, su talucu. Musim panas itu, beta su jatuh. Su jatuh musim panas tu, beta jatuh. Itu mungkin karna itu pasir. Pasir alus, talucu iko pasir alus itu, karna tinggi itu. Oh, tinggi. Trotoarnya tinggi, baru tinggi, iya. Licin. Licin. Siap. Oke, danke. Iya. Oke, Oma, bagaimana cerita sadiki dong soal tragedi? Katanya Oma pernah jatuh di trotoar ka? Beta ni waktu ke pasar, beta bajalan di trotoar. Karna waktu itu musim panas, pasir yang di atas trotoar itu dia kaluar, kalo musim ujan dia tatahan. Tapi karna pasir, akhirnya beta talucu, beta jatuh, kapala tatoko ulang-ulang di trotoar. Menurut Oma, trotoarnya itu bagaimana? Tinggi ka, licin ka, bagaimana? Trotoarnya itu tinggi dengan dia macam terjal begitu. Lalu dia pung campurannya kalo panas, pasir ini talapas. Oh, gitu. Jadi katong bajalan talucu karna pasir. Oh, iya. Jadi beta pung saran, coba wali kota tinjau kembali dan sampe itu karna banyak korban. Masyarakat banyak korban. Ini baru saja, belum lagi. Iya. Mengapa sampe tinggi bagitu? Iya. Oke, Oma, siap. Iya. Baik, terima kasih informasinya, Oma. Iya. Ya, basudara samua, beta skarang ada deng beta pung mama yang kemarin itu sempat jadi korban keganasan dari trotoar yang dibuat oleh pemerintah. Kenapa sampai beta mama bisa jatuh? Nanti beta mama cerita akang kronologisnya bagaimana. Ya, beta dari kantor kelurahan. Pas di depan Gereja Baptis itu, trotoar ini tinggi sekali, baru dia turun, turun lagi. Jadi beta bajalan, beta seng sangka yang beta mo talicin di situ. Lalu beta pung tangan langsung bengkok. Karena tongka, jatuh, iya, tongka. Karena beta tongka, jadi untunglah beta tongka, jadi beta pung kepala seng apa-apa. Jadi maksudnya akang tinggi lalu licin? Iya, tinggi baru licin, banyak turun naik. Jadi kalau untuk orang tatua cocok ka seng? Aduh, seng cocok. Lebih bae rata, jadi orang bajalang enak. Ini turun nae, turun nae. Katong su umur bagini, katong jalan bagitu memang harus hati-hati skali. Kalau seng hati-hati, abis sudah katorang. Ya, beta pung saran kalo boleh pemerintah tolong liat akang jua supaya jalan itu jangan bagitu, jangan turun nae, turun nae jua, kasi rata akang jua. Beta skali lagi beta minta pemerintah tolong perhatikan akang jua. Tolong perhatikan jalan, jangan turun nae, turun nae, kasi rata saja jua. Ya.